Di keen ik dach. Best dü ek Kalle üt Kairem? Jaa, hurfan keenst dü mi? Faader snaket Sölring. Wü wiar dach ön di salev Klas. Wü? Best dü Line? Jaa, man da kenst dü dach salev me di Jungen Sölring snaki. Naan, ik haa binai ales auriiten. Ik fortel di nü, wat üüs soks Jungen miaren maaki wel, üp Sölring. Man rocht wat lungsom. Jaa, jaa. Miaren heer nemen fan üüs Wuksenen Tir, sönder min Man. Es din Man uk en Sölring? Natüürelk, hi lent di VW-Bus fan sin Baas en ken diarme ali soks Jungen tö List köör. Wat wel ja ön List? Tö di Naturgewalten. Di Sölring Jungen sen diar al lung Tir üt üp. En min Jungen? Uk. Di Sölring haa jam di Mür weeterig maaket. Hur sen da di Jungen? Ja flii di Spölkeler ap. Man ja sen sa litjem, knap tö liiwen. Mesken wel ja üüs hiir. Wü röp jam ap. Jungen, kum ap, juu Faader wel juu ofhaali. Hallo Faader, heest dü me Line Sölring snaket? Ja, sie war in meiner Klasse. Hurom snakest dü me üüs niin Sölring? Ich habe fast alles vergessen. Wegen Mutter sprechen wir ja nur Deutsch. Wat Skaar! Seid ihr fertig mit Aufräumen? Dann bedankt euch und verabschiedet euch von Line. Di Rest maaki Deesje en ik aliining. Fuul Toonk. Min Jungen haa Forlof fuar di Tuur naa List. Man ik bitaali di Intree fuar ali Jungen. Aur di Maaten fuul Toonk! Fuul Toonk, Line, en faarwel. Fuul Toonk, Line, en faarwel. Ik sii uk fuul Toonk, Line. Hentö miaren, Klok 5 fuar 9.